No fa guaire tiempo, una yaya contaba a las suyas nietas la historia d'un zagal que va descubrir un llugar que heba estau amagau muitismos anyos, un llugar que no entendeba de buegas, one se charraban muitas llenguas y no eba important lo que se teniba, sino lo que se sentiba, un llugar one toz los suyos habitants comprendeban que la musica y la cultura eban una gran ferramienta pa fer un mundo un poquet millor y pa tornar a pllenar de vida las suyas aldeas. Los suyos habitants tamé sabeban que no mas serían realment felices si entendeban esta frase: "No mas serén si están chuntos". Ixe llugar se diba Iberia Impura y esta é la historia de qui la va descubrir, Severino. Efectivament, esta é la historia de Severino, un zagal que teniba mas u menos la tuya edat. Va naixer en una aldea entre las montanyas mas altas d'Aragón, en to'l Pirineo, one las leyendas y las fadas siempre van ser parte del día a día. Dende chicot va tenir que aduyar la suya familia cuidant el ganau, fent llenya, segant la hierba, pero lo que mas goi le feba era tornar ta casa pa sentar-se con la suya yaya Kiki al lau del fogaril y sentir las historias que ella le contaba. Yaya le contaba que en los tiempos d'antes las fiestas y las musicas de la aldea eban famosas en tota la redolada. En ixes tiempos, a las calles y los monts se sentiba musica toz los días, perque la chent cantaba cuan treballaba, cantaba cuan s'achuntaba, cantaban los ninos cuan chugaban y, sobre tot, cantaban en casa con los yayos. Yaya le diba: "Chiquet, en los tiempos d'antes, anda las mesas cantaban. Y lo feban en muitas llenguas, Severino, en muitas llenguas". El tiempo va ir pasant y Severino ya se heba acostumbrau a sentir charrar a la chent gran de l'aldea d'una manera prou diferent a como la mostraban a la escuela. No podeba entender per qué a la escuela no le dixaban charrar como lo feba a casa suya con yaya. Amás, cuan sin querir lo feba, atros zagals se le'n rediban y a veces mesmo bel mayestro lo carranyaba. A Severino le encantaba correr pel mont, mirar-se las estrellas y chugar con los arboles, pensant que, como le heba contau yaya, si se paraba a escuitar se podeban sentir las cancions de la chent que allí va treballar y de los zagals que allí van chugar. Pero Severino no mas sentiba bufar a l'aire y cantar a los mixons y a otros animalons. Cuan Severino va naixer, ya no quedaba guaire chent a l'aldea, perque la chent gran va tenir que emigrar pa poder treballar. Van marchar a ciudats grans de Catalunya, de Madrid, de la Francia, d'Aragón. Toz ixes llugars estaban a rebutir de chent de las aldeas buscant faena, mientras que las faenas del llugar chicot d'Iberia se iban abandonant. La aldea de Severino se va ir quedant muda, sin musica y sin zagals. Cacho de la